Lampe, au sarawim nggomi re. Baca ku berita ke, isin ke, dou ma saruncu ncau, tiwara ma kalai, au ndake kain Mbojo ke. Wara ro, mor baca ba nahu ka berita re, ele Tonggorisa ede, ama nto'ina ma hambu ana toto'ina, ese Wawo wali ka, ama ndaina ma hambu ana ndaina, awa Dompu wali ka, guru ngaji ma hambu ana morina, terus ese Wera wali ka, ompu-ompu ma hambu dambe to'i. Baca si ba nahu ke, tingawana nggori sabonto ba langi sabonto ba dana ke, pahu pa oren manusia rakitan sau re. Bune bade kaim ita? Ra baca barita nahu ndoke. Pala ba bau si dohom tunti berita ka, kagawu kain pahu dou dei berita ka, katada lalo pa ni. Wati loa na turu tau foto dou, guru e, na petok ba dou de ndaimu ke. Etika profesi ku ngaran aka ka, guru e. Ne'e ba nahu ke, eder katada wea pahuna, sura dompo wea hanun, ede pa pas rakan hukuman de. Loa la sawatip da raka hukuman de, curu wa'u ka afi rongko. Kasi ade, kasi ade. Ade ku di au, dim au. Manusia wa'u ka, andok binatang ne'em siksa. Wara ku HAM ra. Wati bade ku HAM nahu, laha anal sabonto kape pa bade ku, ede sabua ede pa. Ede wa'a lucu ita ke. Au ama ma kiha nasib dambe to'i ka, di hade si ne'e ba nahu. Ando ja wara one raun morin ka. Bau ndede kaina? Sodi wali pu. Hah. Keras ita sakali ake kam na'e, mada dukung ita sakali ake sa'e. Be ma saruncu ana ndai ncaun de, di dompo wea hanuna. Ede taho ngaran amam da ca'u rugi re, Lampe. Iya, iya, iya. Wa'ura paha, wa'ura kana'e, ngaha waliku ba ndaina, saruncu waliku ba ndaina, na kaceiku ngguda jago, ambi si raka ba na'en di ngaha ba ndai, di landa ba ndai. Soae ake taho ngaran amam da ca'u rugi re. Amam da ntau kone ade isi ota re. Ndadi si nggomi ama pede re, Lampe, ndadi pu ama ma ntau ade, ma fiki masa depan ana. Aina nuntu ndadi ama, guru e, kone calon ke tipu wara. Dake, urusan to'i ede re. Bune ku carana, Jora? Modal nggomi re, HP labo Facebook pa, labo pake data ni, ma'alumu andok nuntu sajam 2 jam ka, labo dou doho ka harus 7 jam ku ne'e angi si labo TKW re. Ndede re eda nahu share ba lengam ne'e angi online labo TKW re. Mpa'a fisik palan. Iyo, ndede romo. Ndede lenga nahu la Joni ka ni. Sampe ake wa'ur nika ni, sia re. Keras kam na'e. 7 jam. Wati pa ne'e angi e, ba lu'u opname dei uma saki ba nuntu 7 jam.